Azul fell-awen aytmaten tistmatin. Wagi aḥric amezwaru n tesgelt af imal n tfinaɣ, imal am ma neqqar s tafransist le futur. Acimi tifinaɣ? D wacu imal-nnes? Ur bɣiɣ ara awen-hedṛeɣ af yimal n tfinaɣ, maca bɣiɣ-awen ad twalim ma nqeddec isuggasen lli zrin neɣ iɛeddan, d ma nessaram ad nwali dis tifinaɣ g imal-nneɣ. Am wi yebɣa ad iɣer af tfinaɣ, llan aṭas n yidlisen, aṭas n medden ssiwlen fell-as. Ihi, maca ilaq ad hedṛeɣ ciṭṭuḥ kan af amezruy n tfinaɣ. Maca amezruy anda yekkan asekkil n tfinaɣ, neɣ acḥal yesɛa g lɛemr-is. Aha. Amezruy n tfinaɣ tatrart. Tifinaɣ tatrart neɣ amezruy atrar n tfinaɣ. Tifinaɣ i nessen tura. Tifinaɣ i nessen tura, yessiwel fell-as Dda Mulud Mɛemmri, ad t-irḥem Ṛebbi, di tajerrumt. Aku seffɣen-t-id l'Académie Berbère, g iseggasen n 60, neɣ s tafransist ma neqqar les années 60. Af ufus n Mass, tessnem-t-id, Besɛud Muḥend Aɛṛab, ad t-irḥem Ṛebbi. Tifinaɣ ur teḥbis ara dinna. Mac xedmen imseskalen neɣ les calligraphes af asekkil n tfinaɣ, rnan fell-asent isekkilen imaynuten. Amzun tiddukli n Afus deg Ufus, teffeɣ-d di tmurt n Leqbayel, Bgayet. Ur ssineɣ Bgayet neɣ Tizi Uzzu, ur cfiɣ ara. Tifinaɣ i fernen aytmaten-nneɣ n Lmerruk, tunṣibt, am akken tessnem, neɣ officiel. Ayen riɣ ad iniɣ belli di l'IRCAM, deg lkumiti llan Imaziɣen, lkumiti anna suffɣen l'IRCAM am akken nessen tura, neɣ imira. Llan Imaziɣen n Lmerruk, bien sûr. Llan yid-sen Itergiyen. Llan Imaziɣen n Leqbayel. Llan Imaziɣen n Libya. D anda llan myussanen imir-nni. Ihi, ad nuɣal ɣer deffir, ad nwala anda teqqim tifinaɣ. Maca Imaziɣen ttun-t-i, tusutin af tusutin, les générations, hein? Ba teqqim tifinaɣ g tira n medden n zik, anda ara t-naf neqcen-t-i ɣef uẓru. Diɣen teqqim akud deg ucam ɣef udmawen n tulawin, neɣ akud timɣarin. Ad t-naf diɣen tenqec di lfeṭṭa. L'argent. Ara naf ɣer watmaten-nneɣ Itergiyen d At Yenni akk. Mara nwali, mara nwali am akken tnerna, ad naf teṭṭef aṭas n talɣiwin. Tura ad sawaleɣ nekkini ɣef talɣiwt n tfinaɣ, n usekkil n tfinaɣ. Teṭṭef aṭas n talɣiwin, neɣ les formes. Ad naf talɣa tamezwarut, af la forme amsekraḍ, neɣ am neqqar s tafransist, rectangulaire. Syin akkin ad naf la forme timdewwert, neɣ tunneḍt, neɣ circulaire, tunneḍt. Tawuri, neɣ lxedma i nexdem tura ɣef tisefsa, neɣ ma neqqar s tanglizt lfont, neɣ les polices s trumit, ur yelli i d-nsulfa, acku nexdem-t-id i snat am tilɣiwin rectangulaires, d tilɣiwin timdewwrin amek xedmen medden n zik. Bien sûr, nessekcem-t-id d amaynut, neɣ atrar, nessekcem gis les formes itraren neɣ imaynuten, amek, voilà, ma bɣiɣ ad iniɣ. Tura, ad nuɣal i yinaẓuren-nneɣ. Aṭas n yinaẓuren i xedmen les peintures ɣef izamulen n tfinaɣ. Twalim dagi tawuri n yinaẓuren n Leqbayel, Icelḥiyen akked Ilibiyen. Ba tura ad nuɣal ɣer wayen nniḍen. Ad nwali yiwet n talɣa iɣef tebna tira n tfinaɣ. J'adore ça. Yeɛjeb-iyi aṭas nekki. S talɣa rectangulaire, imu qqareɣ nekkini, mačči am ɣes d-as nwur. Ad nwali amek akk isekkilen n tfinaɣ nezmer ad ten-nsuffeɣ seg-s. Amedya: yam, yab, yak, yal, yay, yag, yat. Ihi. Aw nemleɣ imik n, ciṭṭuḥ n les exemples neɣ imedya seg Libya. Di Libya nexdem aṭas n yidlisen akked tiɣawsiwin anda nsexdem tifinaɣ, am yidlisen n uɣerbaz. Idlisen n uɣerbaz. Ar tura semmus n yiseggasen di Libya. Aseggas amezwaru, wis sin, wis kraḍ, wis kkuẓ, wis semmus. Voilà. Nekni nesti tifinaɣ di Libya, nesti-t-id amzun d aytmatneɣ, weltmatneɣ di Lmerruk. Nesɛa yiwet tesɣunt neɣ la revue am nsemma Armat. Armat lmeɛna-s équinoxe s trumit. Tasɣunt-agi nexdem-tt-id akk s tfinaɣ. Ad twalim deg-s aṭas n tusatin neɣ leṣnaf n tisefsa n tfinaɣ i nexdem yakan s talɣiwin titrarin, bien sûr. Wagi ittaga acbih tira n sanskrit neɣ tin n Lhind, acku amekraḍ itmeslay-d ɣef tmurt n Lhind. Amegrad-agi, surfet-iyi, itmeslay-d ɣef tmurt n Lhind. Ma d wagi s ṣṣenf n tisefsa n tfinaɣ nniḍen, itmeslay-d ɣef taseddawit n Lezher neɣ ɣef lislam. D wagi yettmeslay ɣef tarazal. Imedya, imedya kan. Tella diɣen yiwet tirmit, les bandes dessinées, ɣef igelliden imaziɣen n zik, am nsemma Amezruy-nneɣ. Daɣen ad tafem tawsit n tisefsa igeddan akked tira n tsekla-yagi. Nexdem-t-id ɣef les bandes dessinées, le style n bande dessinée. Voilà. Iswi-nneɣ, amek ara d-nessekcem tamaziɣt deg yakk taɣult n tudert n yal ass. D acu-agi yelhan d akken ad nessexdem la technologie, ttawil. Ttawil-is nezmer ad nessekcem tamaziɣt g waṭas n iḥricen n ddunit. Awen-d-awiɣ awal ɣef kra n tɣawsiwin i nexdem yakan. Nessekcem anasiw n tfinaɣ ɣ tilifun n ufus. Tzemrem ad tarum tibratin s tfinaɣ i imdukal-nwen, i ma-mut tḥemmlem. Ahil-agi tzemrem ad t-id-tzedmem neɣ ad t-tilicharjim baṭel, fabur. Diɣen nexdem akw yiwen umawal yesɛa 70000 n wawalen. Tamaziɣt tafransist, neɣ tamaziɣt taɛrabt, neɣ akw tamaziɣt tanglist. Deg wahil-agi tella tira tamaziɣt s sin isekkilen, tifinaɣ akked s tlatinit. Yella diɣen yiwen wahil n uselmed n tmaziɣt s turart i warracen imecṭuḥen. Awd netta, akked netta, tzemrem ad t-id-tzedmem neɣ ad t-id-tilicharjim baṭel diɣen. Dima neqqim deg ttawil-agi atrar, la technologie. Nexdem diɣen-nna yiwen urar akken ad tlemdem agemmay, imḍanen, am ma neqqar les chiffres s tafransist, s tmaziɣt, akw kra n wawalen imecṭuḥen. Wagi. Tikkelt tamezwarut, turarin s tfinaɣ. Ba ad nthekki i uzekka, ad nsemzer tawennaṭ-nneɣ, ma inḍen fell-aneɣ, ma neqqar s tafransist l'environnement. Yerna s wudem icebḥan yelhan, nessaram ad ilint les marques n umaḍal akw s tmaziɣt. Coca-Cola, Pepsi-Cola, Seven Up, Tide, akw, akw les marques n umaḍal nessirem ad ten-nsuffeɣ s tfinaɣ. Dayen. Ad nekfu taseggilt-agi s twellaft-agi n taqbuct n umaḍal, neɣ la Coupe du monde nni iɛeddan. Sarameɣ iɛjeb-awen lḥal. Ǧǧiɣ-awen g lehna d talwit, ar temlilit.